Багъалы жамауат, адам кесин халкъны ичинде жюрютюуде ариу къылыкълары да барды, аман къылыкълары да барды. Жангылгъан да этеди, тюз да болады. Ортада байламлыкъны жюрютген заманда, хар заманда айтхан сёзюне кертичи болуп да турмайды. Айтханын этип да турмайды, жангылгъан да этеди, кеч да къалады, унутхан да этеди. Адамды. Адам ол затладан барысындан да къуралгъанды. Ол кемчиликле барысы да юсюбюзде бардыла. Кимде кёбюрек, кимде азыракъ, ким билип этеди, ким билмегенлейине жангылады. Алай ол кесибизни юсюбюзде ол кемчиликле болуп тургъан къадарда сенде да барды, менде да барды. Анда да барды, экинчибизде, ючюнчюбюзде да барды. Биз кесибизни ортада ол кемчиликле бла кесибизни къалай жюрютебиз? Бир-бирге не кёзден къарайбыз? Аны юсюнден Аллаху субханаху тааля сыйлы китабында айтады: «Я айюхаллазина аману иджтанибу касиран миназ-занни инна баъдаз-занни исм». Аллаху субханаху тааля сыйлы аятында айтады: «О Аллаху Тааланы бирлигине ийнаннганла, кенг болугъуз сиз аман сагъышны кёбюсюнден, — дейди, — керти да ол гюняхды», — дейди. Бир-бирини юсюнден аман сагъыш этгенден кенг болугъуз, дейди. Ол гюняхды, дейди. Да сен терслик этген эсенг, сен айтханынга кертичи болмагъан эсенг, сёзюнгю тутмагъан эсенг, мени не гюняхым барды, сени юсюнгден аман сагъыш этсем? Айтхан заманынгда келмединг, этген заманынгда этмединг, бергинги бермединг, алырынгы алмадынг, кертичи болмадынг, кеч къалдынг, анга кёре. Адамны юсюнден сагъыш этиу, аман сагъыш этиу, ол юйюрлени бузады, ол жамауатланы орталарына сууукълукъ салады, ол шуёхланы айырады, ол жууукъну бир-бирден узакъ этип, ортагъа от салады. Аман сагъыш этиу. Аны ниети аман эди да, харам эди да, андан айтханды. Ол тюз ниетли болсайды, этерик тюйюл эди. Ол мени адамгъа санасайды, кеч къаллыкъ тюйюл эди. Ол алай болмасайды, манга иги кёзден къарасайды, ол жумуш боллукъ тюйюл эди. Аман сагъыш этген. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, хадисинде айтады. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа соралла: «Адамланы ахшысы кимди?» — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Куллу махмумил къалби садукъу лисан». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа адамланы ахшысы кимди дегенде айтды, дейди: «Жюреги махмум болгъан эм кертичи тили болгъан», — дейди. О Аллахны келечиси, кертичи тили болгъанны ангылагъанбыз. Алай ол жюреги махмум болгъан дегени неди, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Жюрегинде не зарлыгъы, не харамлыгъы, адамгъа бир хата, бир къара ниети болмагъан женгил жюрекли адам», — дейди. Женгил жюрекли адам. Адамгъа сылтаууна къабыл эте билген. Деди эсе болсун деген. Дертленмеген, ызын ызламагъан, мыйыкъгъа байламагъан, чол чёргемеген, эсинде тутуп турмагъан. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Сизден биригиз, — дейди, — манга асхабларымы юсюнден бир зат айтмагъыз», — дейди. «Мен сизни аллыгъызгъа чыкъгъан заманда таза, женгил, сау кёкюрек бла чыгъаргъа сюеме», — дейди. «Аллыгъызгъа чыкъгъан заманда мен сизге таза жюрекден чыгъаргъа сюеме», — дейди. Абу Бакр келди да Омарны юсюнден айтды. Омар былайла айтханды. Омар келди да Османны юсюнден айтды. Осман Алини юсюнден айтды. Али Хузейфаны юсюнден айтды. Бир-бирини юсюнден бир затла айтдыла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Аллыгъызгъа чыкъгъан заманда таза жюрекден чыгъаргъа сюеме», — дейди. Хар биригизни кёзюгюзге къарагъан заманда сиз не айтханыгъызны, не этип айланнганыгъызны, мени юсюмден не хапар жюрюгенигизни акъылыма келтирип, хар биринге былай терс кёзден къарап, жюрегимде бир зат къымылдай чыгъаргъа сюймейме, дейди. Бир-бирини юсюнден манга жукъ айтмагъыз, дейди. Адамланы орталарында кемчиликле болалла. Адамла сюйселе, сюймеселе да, ортада къаугъа болады. Хар ким хар кимге да сюйсюнюп да турмайды, тёзюп да турмайды, айтханына бюсюреп да турмайды. Этген иши эрши да кёрюнеди. Алай аны жумуш этип, кётюрюп, кемчилик этип ортагъа чыгъармагъыз, дейди. Мухаммад файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, айтады: «Ийякум ва занн, фа инна занна акзабул хадис». Керти да аман сагъыш этмегиз, дейди. Ол хапарны эм ётюрюгюд, дейди. Ол сен кеси кесинге къурагъан хапарды. Ол манга ол сёзню ол заманда айтырыкъ тюйюл эди, манга бир харамлы ниети болмаса эди, дедим да, аны тёгерегине аны да келишдирдим, ол заманда саламлашмай къойгъанын да келишдирдим, ол заманда терс къарагъанын да келишдирдим, барысын да бирге жыйдым да, ол манга харам ниет тутады, ансы этерик тюйюл эди аны. Мен кеси кесиме къурагъанма. Хапарны келишдиргенме. Ол эм ётюрюк хапар олду, дейди файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, айтады: «Иннал амира иза ибтаа райбатан финнаси афсадахум». Керти да амир, дейди, халкъны ичинде шекликле бла оноу этип башласа, ол аланы тюбетерикди, дейди. Хар терс къарагъан адам, хар сени терслигинги айтып сёлешген адам душманды, фитна излейди, харамлыкъ этерге кюрешеди, ортаны бёлюрге кюрешеди деп, аны бла хукму этип башласа, жамауатны тюбетерикди, дейди. Шеклик бла, суннган бла оноу этип башласа, дейди. Омар, радияллаху анху, айтады: «Халал тюйюлд, — дейди. — Халал тюйюлд, — дейди, — бусурман адамгъа къарындашындан бир сёз эшитсе, аны юсюнден аман сагъыш этерге, ол сёзге бир хайырлы жанына бурургъа онг болуп тургъанлайына», — дейди. Къарындашындан бир сёз эшитгенлейине, аны бла бирге тышындан къарагъанда уа ол сёз аман сёздю, аман сагъыш этерчады. Тыш къабугъу алайды, алай аны бир тюз жанына, тюз магъанагъа, тап жанына бурургъа онг болуп тургъанлайына бурмай къойса, ол анга халал тюйюлд, дейди. Былайда биз адамны хар этген терслигини юсюнден ариу сагъыш этип тур деп айтмайбыз. Керти да терсликле бардыла. Терсликге терс дерге керекди. Алай Али, радияллаху анху, айтады: «Сен къарындашынгы къылыгъындан ахшылыкъны таный эсенг, — дейди, — адамла аны юсюнден айтхан аман сёзлеге тынгылама», — дейди. Адамны юсюнден ахшы къылыкъны биле эсенг, мен аны таныйма ариу къылыгъы бла. Алай манга уа хапарла келтирелле, ол ма былай айтады, ол ма былай этеди, ол ма быллайды деп. Тынгылама ол сёзлеге, дейди. Нек дегенде, ол билгенингде къал, дейди. Къалай биле эсенг да кесинг, къалай таный эсенг да, ол сыфатда къой, дейди. Адамланы сёзлерине ийнанма, дейди, аны юсюнде. Адамны тышында къылыгъы ариу болса, жюрегиндеги да алай болур деп умут этебиз, дейди. Адамны тышында иши ариу болса, ичи да аны кибик ариу болур деп умут эт, дейди. Угъай, ол тышындан алай кёрюнеди ансы, ичи уа ма былайды, кирди, харамды деп кеси кесинге фатуала къурама, дейди. Араблада аты айтылыннган чомартлыгъы бла бир эркекрыугъа юй бийчеси айтханды: «Сени шуёхларынг бла сени къарындашларынгдан харам ниетлиле мен кёрмегенме», — дейди. «Нек?» — дейди. Санга ахча къонуп башласа, байракъ болуп башласанг, тёгерегинге басыналла. Сен жарлы болуп башласанг, тёгерегингден ол сагъатлай чачылалла, деген. Ол киши алай айтханды. Да ол аланы ариу къылыкъларыны шагъатыды, дейди. Биз къарыусуз заманда бизни тёгерегибизге басынып, къонакъбийлик эталмазлыгъыбызны билелле да, бизге жарсып андан келмейле, дейди. «Биз байыкъгъанда уа къонакъбий эталлыкъбыз да, андан келип башлайла биягъы», — дейди. Ол адамланы аман къылыкъларын, сатхыч къылыкъларын, ала уа сатхычлалла. Ол сагъыш этгенча ариу къылыкълыла тюйюлдюле. Алай дагъыда ол сыфатны ариу жанына бура билгенди. «Ол аланы ариу къылыкъларынданды. Бизге жарсыйла. Мен жарлы болгъан заманда къонакъбийлик эталлыкъ тюйюлме, анга къой сояллыкъ тюйюлме, анга кереклисича къараяллыкъ тюйюлме, андан келмейди». Хар затны ариу жанына бура билген, ариу сагъыш эте билген. Имам Шафии айтады: «Ким сюйсе да, — дейди, — ахыры ариулукъ бла бошалырын, адамланы юсюнден ариу сагъыш этсин», — дейди. Кеси бу дуниядан ариулукъ бла, тап, Аллаху Тааланы аллында ариу кетерин ким сюйсе да, адамланы юсюнден ариу сагъыш этсин, дейди. Биз бу затны барысын да не ючюн айтабыз? Бусурман адам тёгерегиндегилеге ариу кёзден къарамаса, ариу сагъыш этмесе, чакъырыу эталмайды. Аланы тюзлюкге чакъыралмайды, аманлыкъдан тыялмайды. Сен, хар ким да тёгерекде тюп болгъандыла, бузулгъандыла, жокъду хайыр халкъны ичинде деген сагъыш бла жашасанг, сен адамгъа бу терсди, ма бу тюздю, тюзел деп айтырыкъ тюйюлсе, нек дегенде аллындан окъуна аланы къырып, жаханимге къуюп бошагъанса. Сенден сора тюз болгъан бир киши къалмагъанды. Жангыз сенсе тюзлюкню ангылагъан, жангыз сенсе тюз жолда баргъан. Хар адамны ичинде бир жилтинчик болса да ахшылыкъ къонуп турады, барды, мен аны къармайым, аны излейим, аны чыгъарайым деген ниет бла жашаргъа борчубузду. Абу Хурейра айтады, Аллах анга разы болсун: «Ахшы сагъыш этген ол ибадатны ахшысындан», — дейди. Ахшы сагъыш этген ол ибадатны ахшысынданды. Имам Шафии ауруп тургъанлайына Рабиъ ибн Сулейман аны кёре келеди. Сора кёре келгенде алай айтады: «О имам, Аллаху Таала къарыусузлугъунгу къарыулу этсин», — дейди. «Андан да бек къарыусуз бол», — дейди. Магъанасын тап ангыласанг, къарыусузлугъунгу Аллаху Таала кючлендирсин, «андан да бек къарыусуз бол» дегенча, ол сёзле алай айтылалла. Сора имам Шафии айтады: «Аллаху Таала мени къарыусузлугъуму андан да бек кючлю этсе, мен сау къалмаз эм», — дейди. «Мен аны айтыргъа излемеген эм, имам, тапсыз айтып ийгенме», — деп айтды, дейди. «Энди ол магъанада айтмайым. Аллаху Таала къарыусузлугъунгу къарыулугъа бурсун, саулукъ берсин деп айтырыкъ эм», — дейди. Имам Шафии айтады: «Табыныргъа тийишли болмагъан жангыз кесинден сора киши болмагъан жангыз бир Аллах бла къаргъанама, — дейди, — ачыкъдан къычырып аман айтсанг да, биллик эм сен башха магъананы айтханынгы, — дейди. — Манга ачыкъдан къычырып окъуна аман айтсанг да, магъанасы башха болгъанын ангыларыкъ эм», — дейди. Былайда ол сёзню терс ангыларгъа сюйген угъай, ачыкъдан аман айтсанг да манга, мен аны аманча ангыларыкъ тюйюл эм, дейди. Жюреклери таза болгъан адамла, Аллаху Субханаху уа Тааланы тюз къуллары. Кеслери тазалла да, тёгерекни да таза сунадыла. Таза сунаргъа керекбиз. Хау, былайда хар кимге да алданып, хар жерде да абынып айланнганны юсюнден айтмайбыз. Алай бусурман къарындашынгы мурдорунда ахшылыкъ эсе, аны айтхан сёзюн да, этген ишин да ахшылыкъгъа бурургъа кюрешген, ол халда ангыларгъа кюрешген бизни борчубуз болгъанын ангылайыкъ, анга эс бурайыкъ. Омар айтханча, сёзню хайыр магъанасын табаргъа онг бар эсе, тапсыз, тыш магъанасы бла тапсыз ангылап къоймайыкъ. Аллаху Субханаху Тааланы аллында дуниябыз да ариулукъ бла бошалырча, Аллаху Таала жюреклерибизни дунияда ариу этсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.